Ой, надо зелёном да луговине. Ой, горит печальная тожно луна. Ой, горит печальная луна. Ой, слышу я голосок да родного. Ой, не слышу песен, ой, тожно ямщичка. Ми талун кӧ эз ӧкмысӧ, ыджыт-ыджыт праздник вӧлі. Талун миян Илля лун. Но Илля луннас чулӧтлісӧ ӧддьӧн ыджыт обряд. Миян Кочевскӧй районын, Большекочинскӧй поселеннёын, это Турун вежан лун. Турун вежан лунӧ ми ӧксьывлімӧ одз-одз асывнас, медбы чулӧтны этӧ Турун вежан лунсӧ. Асывнас инькаэзыс. Мунывлімӧ мийӧ, мунамӧ мийӧ ыбӧ, медбы ӧктыны вит турун, кӧдна сетӧны кӧдзыс. Вот энӧ кӧдзыссэзнас да вужжезнас ӧктамӧ мийӧ. Но унажыксӧ участвуйтісӧ эта обрядын только инькаэз. Мужиккез тоже вовлісӧ. Но мужиккезыс миянӧс только берегитісӧ, охраняйтісӧ, нія вӧрас эзӧ пырӧ. Вот нія кольччасӧ туй дорас, а мийӧ пырам вӧрӧ. Но пырамӧ мийӧ гусьӧна. Мийӧ жӧ кӧркӧ вӧлімӧ язычниккез, медбы лешӧйыс эз миянлісь кывнымӧс гусяв, ми огӧ и баитӧ. Гусьӧник пырамӧ, вӧр дорас локтімӧ, но босьтамӧ сьӧрам козин. Ми жӧ долженӧсь сетны добро. Вот сетімӧ, козьналімӧ мыйкӧ няньтор, мыйкӧ сёянтор кытшӧмӧкӧ. Локтім вӧр дорас да куимись бергӧтчимӧ шондіыслӧ паныт и пуктімӧ сэтчӧ этӧ козинсӧ. Да и пыримӧ вӧрас. Вӧрас пырамӧ и кывзамӧ кайезлісь голоссэз. Но колӧ кывзыны витӧ. И вермам катшасӧ кывны, потому что жӧ лӧнь и лӧнь. Вермам и ракасӧ кывны. Вермам и гулюсӧ, или дуді, ми гулю татӧн шуамӧ, и рудкайсӧ, и пичиксӧ. Кывзімӧ вит голоссӧ. Да кыдз горӧтамӧ, мымда вермамӧ, радуйтчамӧ, что миянлісь эз гусяв лешӧйыс кывнымӧс. А сы бӧрсянь сьӧраным миян эшӧ ленточка эм. Это бӧра вӧрыслӧ нія козинсӧ. Висьтавны колӧ миянлӧ аттьӧсӧ. Вот адззимӧ кыдзоксӧ, сія жӧ миян святӧй пуыс. Кыдзокыслӧ и висьталамӧ спасибосӧ, козинсӧ колямӧ, домаламӧ ленточканымӧс, да и висьталамӧ молитваӧн. Кыдз виндіс да паськаліс ыб шӧрас кӧкыс, мед сідз и паськалӧны ме бердісь шогӧттэзыс. Аминь, аминь, аминь. Аминь, аминь, аминь. Да и петам вӧрсис. Петам, поклонсӧ сетам вӧрыслӧ, быдӧс миянлӧ бурӧ сетіс. Кукушкасӧ я некин эз кыв. А эд кӧркӧ баббезным да деддэзным баитлісӧ, если кӧксӧ кылан, что сія мыйкӧ не ӧддьӧн бурӧ ваяс. Если инька кылас кӧксӧ, уже кӧда жӧник сайын, сія вермас дӧваӧн кольччыны. А если кылас нывка, кӧда эшӧ абу жӧник саяс, сія жӧник саяс тавосӧ оз и пет. Но вот, эгӧ кылӧ, вот спасибосӧ висьталім. А хитрӧйӧсь жӧ эд мужиккезыс вӧвлӧмась, нія тоже гусьӧник вӧрас пырасӧ да нарочно тай кӧкӧны. Анна Ивановна, а мӧд годнас эшӧ вӧлі, видзӧт, кытшӧм. Марья Сеньыс пырӧма вӧрас, да пондіс, батя, кыдз жӧ кӧкыс жӧ кӧкны, да сія пятись, витісь. Да сё не ӧтчыд, сё кӧкӧ, сё ку-ку да ку-ку. А ми тоже абу ластӧмӧсь. Ми казялім, что это не кӧкыс быльнӧйыс, а кинкӧ миян вылын смекайтчӧ. Вот эд кытшӧм вӧлі тоже. Сякӧй шутникыс эд эм, сякӧй на базулыс. Вот кӧ на базулитіс сія миянӧс. А петім бӧр кӧр вӧрсис, сія сувтӧм ни сэтчин да сералӧ миян вылын. Ӧктамӧ сэтшӧм туруннэз, кӧдна сетӧны кӧдзыссэз. А сы пора бӧра шуамӧ молитва. Стану я благословлясь, пойду я перекрестясь, из ворот в ворота, из овина к овину в тёмный лес, гадью и мадью. В этом лесу растёт трава кореновина. Эту траву кореновину положу гадью и мадью. Они очистят меня от всяких грехов. Аминь, аминь, аминь. Ну вот и ӧктімӧ вит турунсӧ, вит дзоридзоксӧ, кӧдна кӧдзыссӧ сетӧны. Да ӧні ӧксямӧ эд нывкаэзыс ӧтлаын, да песняӧн и петамӧ вӧрсис. А песняыс горалӧ, мымда вермӧ. А вӧлись сэтӧн пондӧтчӧ и гуляннёыс. Сьылӧны, йӧктӧны, гармонняыс увтын йӧктӧны, орсӧны, юӧны. Особенно сур. Суртӧг миян коми мортыс некыдз эз вермы овнытӧ. Кӧркӧ миян маммезным да баббеным талун ӧддьӧн сьылісӧ песнясӧ, «Юж выла» песнясӧ сьылісӧ, вот «Красная девица», «На зелёном луговине» сьылісӧ. Ми нысянь ӧні велалім, час вот ме бы тоже, менам внучок ӧддьӧн радейтӧ песнясӧ сьылыны, ме бы сійӧ ёна велӧта эта песнясӧ сьылыны, ась мися велалӧ миян кыдз пондас сьылыны турун песняэсӧ. Колӧ куим-нёль керку пырны. А туруннэнымӧс колӧ кӧтӧтны сурӧн, сурсӧ колӧ юны. Туруннэнӧ тай колӧ кӧтӧтны. Локтӧ. Локтӧ, пырам. Ой, тишка. Он кӧтӧтан турунтӧ да вӧлись. Юӧ, юӧ. Юӧ да гӧститчӧ, мыйкӧ сёйыштӧ, юыштӧ. Гажӧтны колӧ эд керкусӧ, кӧзяйкасӧ гажӧтны колӧ, сэтчин колӧ сетны. Ой, сурыс кутшӧм бур, кутшӧм кӧзяйкаыс кипода, сразу тӧдчӧ. Но, спасибо. Кипода, но. Аттьӧ, аттьӧ, аттьӧ. Вот, а сы бӧрсянь ещӧ, и вӧлись куим керкусӧ мунімӧ, куим-нёль керкусӧ, гажӧтімӧ отирсӧ, кӧзяйкасӧ сьылӧтімӧ. Вӧлись лэдзчамӧ ю дорӧ. А берег дорас миянӧс бӧра мужиккеным видзчисьӧны, нія керӧмась уже бипур. Ми сэтчӧ локтімӧ эта бипур дынӧ. Ой, мый ыжда. А туруноккеным кианым огӧ кольӧ. Эд не весь ми нӧ талун ӧктімӧ. Гӧгӧртімӧ ми сійӧ костёрсӧ. Да и вужжесӧ сотімӧ. А сотікас ми шуамӧ: «Голубые ветры, лазоревые небеса, унесите да смойте наши греха и болезни. Аминь, аминь, аминь». Молитватӧг эд оз туй. Часӧт ми вужсӧ сотімӧ, а кӧдзыссӧ садитамӧ. Нӧ вежӧ день смены будущее, турун вежан лун. Вот ми талун вежамӧ погоддясӧ, мӧді год кежӧ нин готовитчамӧ. Садитімӧ ми нӧ. А шӧрным мый кольччис. Чтобы всё плохое ушло. Ми сійӧ ю дорас локтам, да и шенталамӧ сэтчин ю дорас, чапкаламӧ, мед миян кывтӧны, но дум юраным видзамӧ. Мед эта турун торыс, кӧда кольччис, быдӧс умӧльыс кывтӧ, быдӧс шогӧттэзыс, быдӧс, мый миян таво умӧльыс вӧлі. А раз ми талун вежамӧ быдӧс, нывкаэслы колӧ ӧктыны ещӧ и шоныт. Нывкаэс эд хитрӧйӧсь, миян дубассэным отаӧсь, паськытӧсь. Да кыдз подоллэзнымӧс лэбтамӧ, да шонытсӧ кыдз ӧктамӧ быдӧс асланым быдса год кежӧ. Но, конечно, шонытӧн оламӧ, раз ми быдса год кежӧ ӧктімӧ. Но нӧ бипурсӧ колӧ чеччавны. Если эмӧсь семейнӧйӧсь, перво семейнӧйес чеччалӧны. А сэсся кин мында вермас, кин кӧ ачыс, кутшӧмкӧ аслас думаэзӧн, медбы буржыксӧ корны бӧра бипурыслісь. Вермасӧ нывкаэзыс ӧтлаын тоже параэзӧн чеччавны. Бипурыс миянлісь умӧльыксӧ сотіс. Но ӧтлаын бӧра и сьыламӧ да йӧктамӧ да орсамӧ, мында вермамӧ. Но-ко, мужик, кин ылӧжык чапкас. Но-ко, кин сек вына. Да. Кин сек ылӧ чапкас, кин сек удалӧй, ылӧ чапкас. Вот, вот, вот. Ау! Этӧ быдӧс жӧ миян айеным да маммӧным одзжык керывлісӧ. Нысянь мийӧ пондімӧ тӧдны. Нія сетісӧ миянлӧ этӧ быдӧс обрядсӧ, а ми огӧ бы вунӧтӧ, да и старайтчамӧ кольны асланым челядьлӧ. Выросла да вы-, ой, выросла, вырастала трава шёлковая, вырастала трава шёлковая, дорог расцвели, дорог расцвели, расцвели цветы лазоревые, расцвели цветы лазоревые, дорой распошли, дорой распошли, распошли духи малиновые, распошли духи малиновые. Талун кежӧ туруннэнысӧ уже быдӧс керисӧ, туруннэныс уже зородынӧсь, короссесӧ чистӧ керисӧ нин уже. Талун уже мукӧдыс уже керӧны лук, лук нин мукӧдыс керӧны. И талун гарйӧны, вот Илья луннас талун первӧй картошка. Картошкасӧ талун первӧй урожайсӧ босьтӧны. Кинлӧн кытшӧм картошка. Сійӧ пуӧны, чиститӧны и пуӧны чугункаэзын. Вот, сійӧ эшӧ ми керывламӧ. И картошкасӧ перво озӧ чиститӧ этӧн, пуртӧн. Сійӧ только первося картошкасӧ тряпичокӧн чышкӧны. Это кышоксӧ кульӧны. И пуӧны быгыльӧн, сёйӧны. Ми керам мастер-класс «Травяное полотно». Турунісь коврик ӧшӧтны гортӧ, медбы быдӧс умӧль муніс гортісь, быдӧс бур вӧлі. Босьтам бердо, вот это бердосӧ ми кӧрталім, вот туйӧ кӧть кытчӧ кӧртавны, эстӧн ми заборӧ кӧрталім. И бердам, чтоб ниткаэс вӧлісӧ натянутӧйӧсь бура. И мийӧ, но кыдз половик кыям. Туруннэз эстӧн и клевер, и мышиный горох, и вот эстӧн миян цикорий, всякӧй турун. Но это морт каждӧй, кытшӧмӧ задумайтас, сэтшӧмӧ и керас. Туйӧ душица-мятаись керны, зверобой, гортӧ ӧшӧтны, и сія лоас чӧскыт дука. Настенное панно. А туйӧ керны эшӧ, вот пижмаись керны. Вот кытшӧм молись сія ӧддьӧн бур. Вот керин коврик, ӧшӧтін, кытӧн тэ не хочешь, чтоб вӧлісӧ моллез. И видзан. Вот, пожалуйста, это туйӧ косьтыны. Ещё. Даже милый мой, да, собираю шай. Мне очень нравится всегда, когда люди соблюдают традиции. И это на самом деле очень подкупает, и это очень впечатляет. Потому что я видела очень много счастливых лиц, то есть люди радуются и думают о хорошем. Я думаю, что это одно из самых лучших впечатлений этого лета. Турун вежан лунӧ вӧлі сэтшӧм традиция орсны играэзын. Ӧтік играыс шусис шарпалка. Эттшӧм бедьӧн колӧ инмыны картошка кузя. Картошкасӧ колӧ пуктыны пӧл вылӧ и шыбитны бедьнас, шыбитны с определённого расстояния. А ежели инмас, то сылӧ сетӧны турун. Вужжезнас сетамӧ сійӧ, потом нійӧ на костре сотӧны, чтобы мунісӧ мортыс дынісь быдӧс шогӧттэз и быдӧс умӧльыс. И потчӧтка. Турун вежан луннас мийӧ орсывламӧ играэз, сноп валяйтӧм. Параэн сувтамӧ, кинӧскӧ кутасӧ, вот, например, кинкӧ учӧтжык, то не сьӧкыт ӧддьӧн. И сійӧ чапкаламӧ, вот и чапкалам, чапкалам, и конецӧдз чапкаламӧ. Вот это мийӧ, это, снопсӧ валяйтамӧ. Снопсӧ валяйтамӧ, орсамӧ этна играэн, играэс миян ӧддьӧн интереснӧйӧсь. Ну, а потом это же мийӧ снопсӧ босьтамӧ, валяйтам да, миян лоӧ сю. Сюыс вот миян лоас, и мийӧ это сюсӧ сэсся изамӧ изыннэзын. А играыс миян тоже, мийӧ чисто кутчисямӧ кругӧ, кругӧ кутчисямӧ, коккенымӧс ӧтлаӧ кругас тэчамӧ, и бергаламӧ, это же тыр-мӧдтор бергаламӧ, валяйтам, это, изамӧ мийӧ сідз сюсӧ. Самӧй довермӧ гуляйтам, и вӧлись только гортаным мунам. Но эттшӧм луныс, конечно, быдса год кежӧ и кольччӧ. Вот кытшӧм миян овлӧ праздникыс, вежа луныс. Турун вежан лун шусьӧ. Тырмас сурсӧ юнытӧ да пора гортӧ мунытӧ. Кытӧн кепысь, кытӧн пась да кыдз бы гортӧ дзам попасть. Но локтӧ, нылкаэз, гортӧ сэсся мунамӧ. Мунамӧ, мунамӧ. Тырмас гуляйтны. Сідз дыр гуляйтімӧ. Бра гортын ӧд тыр уджыс. Тыр. Локтӧ, бра гортӧ мунамӧ сэсся. Поданым, натьтӧ, локтіс ӧні? Ну. Поданым, натьтӧ, локтіс, бра, сёйны да юны пӧ сійӧ ни колӧ вердны. Гортіссезнымӧс, но пойдёмте гортӧ, мунамӧ. Мунамӧ тай даль, даль да гортӧ кольччӧ жаль, жаль. Гортӧ кольччӧ сото кесьӧлӧмӧ.